Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua kamata gahua he maama he aho i neafi e hukui fakamua he Fakatufono ha Australia ki Niue, ko ia ko e Lilifu Komisina ko Susan Allen. Fina atu fakamua a ia ke he Fale Fono he matahola 8 he pogipogi, ke tuku atu haana a tau pepa fakamooli gahua ke he Palemia mo e Kapeneta. Ko e hukui fakamua a ia he Fakatufono Australia ki Niue, ke muitua ai ke he tau manako he Palemia ha Australia he tau 2018, ne fakailoa ai a ia ke he taha fonoaga lahi he tau takitaki he tau motu kau fakalataha he Pasifika, e manako ha Australia ke fakatū e tau ofisa nei ke he tau motu he Pasifika tuga Niue. Talahau mai a ia ki a BCN News, kua fiafia lahi a ia mo e tuku atu e tau manatu fakaaue ke he tau fakafeleveiaaga mafana kua fakakite ai he tau tagata Niue ki a ia, tali mai he hoko mai a ia ke he motu. Pehē e Komisina, to gahua a ia ki loto he ofisa he Komisina ha Niu Silani ke he tau magaaho nei, nākai fai fakaholoaga kua onoono atu ki ai ke talaga pauaki e taha ofisa ma e hukui he Fakatufono ha Australia. Ko e tau puhala gahua kau fakalataha mo e falu ofisa hukui tuga ha Niu Silani, ko e taha puhala nei kua fa mahani ke fakagahua ke he falu a tau motu foki. Mua atu ke he tau motu kua leva e tau gahua kau fakalataha tuga a Niu Silani mo Australia. Talahau e Lilifu ko Susan Allen, ko e tau fakaholoaga gahua kua mahuiga lahi ke he onoonoaga he Fakatufono Australia, ke lagomatai ki ai mo e tau gahua he Fakatufono Niue, ke he faahi malolō tino, mo e tau fakaholoaga ke fakamalolō e tau momoui he tau fifine, mo e tau lagomatai ke he puipuiaga he motu mai he gagao COVID-19. Ko e Lilifu Komisina Susan Allen, molea e 30 e tau tau he gahua e a ia ke he ofisa hukui he Fakatufono ha Australia ke he tau motu he lalolagi. Ka ko e gahua fakamua a nei haana ko e Komisina Tokoluga ke he taha motu he Pasifika. Pehē a ia, kua fiafia lahi a ia ke eke mo hukui fakamua he Fakatufono ha Australia ki Niue. Kua fakamooli ai he takitaki lahi he tau viliaga ko Darren Tohovaka, kua amanaki ai e maaga ko Alofi Tokelau ke fakahoko ai e viliaga motuhia he maama he aho Faiumu he faahi tapu nei. Ko e viliaga motuhia ke he taha nofoa toka noa he tau magaaho nei ke he takitaki maaga ha Alofi Tokelau. Ko laua e tau tagata kua amanaki ke vili ki ai ko Margaret Limatoa Siosikefu mo Hegamoka Takelene Tafolua. Kua fakailoa ai, nākai fai higoa ne kua uta kehe he magaaho ne pā ai he aho 20 he mahina ha Aokuso. To fakahoko ai e tau viliaga ke he fale tolo he maaga, kamata ia he matahola 9 he pogipogi, ato pā ai he matahola 6 he afiafi. Ko e fakahoko e viliaga motuhia nei, ha kua fakaoti e kotofa he takitaki tufono fakamua ko Tutuli Heka. Kua amanaki ai e pataaga he tau faahi gahua ma e tau tagata ti pihia mo e faahi fakaako tama, ke liu onoono ke huhui mo e fakafoou e matafakatufono fakaako tau 1989. Pihia he fakamooli mai he ulu fakatonu lahi ma e tau faahi gahua ma e tau tagata ko Gaylene Tasmania. Talahau mai a Gaylene Tasmania, ko e gahua a lautolu he magaaho nei ke tohia e taha hokotaki ke ta atu ai ke he fono Kapeneta. Pehē foki ko e kamata la e tau fakatutala mo e tau tagata, ka moua ai e taha matafakatufono fakalatalata, ke maeke ai ke ta atu ke he tau fakatutalaaga mo e tau tagata. Kua amanaki ai ke kamata fakatutala fakamua mo e tau faiaoga. Kumi atu a BCN News ke he falu mamatua, mua atu ke he tau hukui ke he matakau he tau mamatua. Talahau mai a Natasha Toeono Tohovaka, ko e taha ni a nei he tau mena kua leva e manako mo e kolo ki ai e tau mamatua he loga e tau tau kua mole, ke huhui e matafakatufono he faahi fakaako tama. Pehē a Toeono Tohovaka, ko e tau 2016, ne fono ai e tau mamatua, mo e fakakite e tau manatu kua leva e tutala ki ai. Mua atu ke he tuaga he tau matakau komiti aoga he tau aoga ne ua. Tokologa e tau mamatua ne manako ke nonofo ki loto he tau komiti aoga nei, ka ko e tuaga he magaaho nei tonuhia ni ke he tau takitaki maaga, mo e ha lautolu a tau hukui. Ka e nākai fa o atu a lautolu ke he tau fonoaga, ti ko e mena ia ne fai galo noa e tau gahua he tau komiti aoga ke he tau magaaho nei. Talahau mai a ia, kua leva foki e hukui leveki a ia ke he komiti aoga he tau fanau ikiiki, ke maeke ke fai leo e tau mamatua ke he tau komiti aoga. Ko e taha he tau puhala foou ke sivi ai e tau mena iloa he tau fanau ke he tau fakaakoaga, kua talaga e lautolu e tau ata kifaga. Pihia e taha fakaholoaga he aoga he tau fanau ikiiki. Kua tuku atu e tau magaaho ke talaga ai he tau fanau e tau tala hagaao ia ke he tau mena kua mahuiga ke he ha lautolu a tau momoui, fakaaoga ai e tau kifaga. Pihia e taha fakaholoaga foou he aoga he tau fanau ikiiki. Kua maeke ai he tama fakaako ke fakakite e tau mena mahuiga ke he haana moui he nofo ke he motu ko Niue, mo e puhala atu e ha lautolu a tau manatu hagaao ia ke he falu a tau mena kua mahuiga ke he tau manamanatuaga he tama, tuga e tau hikihikiaga he matagi. Ko e tau ata ha lautolu ne taute, ko e fakaholoaga ia ke lata mo e taha fakaakoaga ha lautolu he tau vahega, ti manako ke taute tau puhala ke sivi aki e tau pulotu ha lautolu ke he tau mena kehekehe he vahega. Ko e taha nei a puhala, maeke a lautolu ke fakaaoga ai e tau ata kifaga, mo e maeke ke fakakite aki e tau momoui ha lautolu he nonofo hifo he motu nei ko Niue. Maeke foki ke fakakite atu ke he lalolagi katoa, mo e fakaohooho foki a lautolu ke taute falu a fakaakoaga ke he tau motu ha lautolu, hagaao ia ke he tau hikihikiaga he matagi. Ko e mena ia ne taute ai mo e pehē ke maeke a koe ke kitekite e ata nei, mo e fakaohooho foki e falu a tau matakainaga ha mautolu he tau motu kehekehe, ke maeke ai ke kitia e lautolu mo e mailoga foki e tau hikihikiaga he matagi. Ka e mua atu e mahuiga ke he motu nei ha tautolu ko Niue, ha ko e motu a nei ne nonofo ai e tau fanau nei, mo e motu nei, ko e motu ha tautolu, nā taha ne motu ha tautolu, ti maeke ai ke leveki mo e puipui he vahā nei ke lata mo lautolu anoiha. Kua hūhū atu ai ke he falu a tau fanau aoga e tau kakano ati talaga e lautolu e tau ata nei, mo e tau manatu fakakite ha lautolu. Ko e haaku ko e vagahau Niue mo e tau mena haaku ne taute he moui haaku he mena fiafia lahi au ke taute. Mahuiga e tau kai moana ki a au, ha ko e tau mena kai ne moua noni mai he Iki. Ko e ata haaku hagaao ke he hikihikiaga matagi mo e moui he tagata Niue ke leveki. Mahuiga lahi e tau tagata ke ai fai hikihikiaga matagi. He falu mogo maeke hikihikiaga matagi ke maeke ke malona tau mena haau kua papaki tau mena haau kua mahuiga lahi ki a koe. Mahuiga ke he loto haaku, fiafia au ke taute ha ko e mena lahi ke hikihikiaga matagi a mautolu, mo e fia loto a mautolu ke iloa e lalolagi ko mautolu foki ni hinei. Mahuiga ha ko e moui he tagata Niue ke leveki e tau mena ne kua fakaako, mo e ke leveki e lalolagi mai he tau hikihikiaga matagi. Oti tau motu i he Pasifika mo e tuga ni a Tuvalu, kua hau e tahi ki luga he motu ha lautolu. Ai mukamuka ki a au mogo ne ta, mogo ne fakaako e gahua nei ha mautolu ke he aoga, fiafia lahi au mo e mahuiga ke he loto haaku. Talahau mai e ulu faiaoga, ko e tau fakaakoaga nei, ko e tau matutakiaga ke he tau fakaholoaga gahua he aoga mo e ofisa ma e tau lekua tupu fakaofo. Ke mailoga mo e manatu tumau he tau fanau e tau fakaakoaga nei, ko e tau mena mahuiga ke fakaako ke he tau magaaho ne ikiiki agaia a lautolu. E tau tau oti ne maeke a mautolu ke kumi e taha matapatu ke fakataoga aki ha mautolu a tau fakaakoaga, ti ko e tau nei, maeke a mautolu ke fakamatapatu aki e fakalilifu ke he tau tufuga tia oti. Tupu mai he matapatu manatu ia e falu a fakaakoaga ke lata mo e tau kuata oti, ti ko e kuata nei, ne maeke a lautolu ke fakaako hagaao ia ke he nākai tomo a mautolu, to tau a mautolu. Ko e taha talahauaga ia mai he taha matakau ko e tau 350 Climate Warriors, ne tuga ia ne iloa e tautolu, ne tupu mai ai ia Inagalo Vakaafi, ne maeke ia ke taute e matagahua ia he tau magaaho kua mole. Ti tupu mai nei e maeke a mautolu ke lagomatai a mautolu tau fanau, mo e taute tau fakaakoaga kehekehe hagaao ia ke mahuiga he hikihikiaga he matagi, mo e maeke ke lagomatai atu foki a lautolu ke iloa mo e maama e lautolu, ko lautolu e tau fanau he vahā nei ka leveki mo e puipui e motu ha tautolu he tau magaaho i mua. Mitaki ha ia mo e fuluola e tau fakaakoaga foou ia he tau fanau he tau magaaho nei. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala, kua fifili ai he Kapeneta a Ida Hekesi ke eke mo takitaki foou he matakau fakapuloa. Ko Ida Hekesi, ko e taha ulu fakatonu fakamua he ofisa fenoga evaeva, mo e ko e pelesiteni fakamua foki ke he matakau he tau pisinisi Chamber of Commerce. Ko e mahina kua mole ne fakapuloa ai ko Coral Pasisi ne fifili ai he Kapeneta ke eke mo takitaki. Ka e kua nākai talia e ia ha ko e falu a tau fakafekauaga kua fita he talia a ia ki ai. Kua takitaki ai Ida Hekesi e matakau foou nei, ko Fiafia Rex, Aldric Hipa, Reverend Nuka Tauevihi, Doreen Siataga mo Gaylene Tasmania. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.